Ton kokan ta bang nangkipu abang ke kopilo, development dopiklo pu. Lasi non neli nangthanpo dei, akesung abang ke. Akesung konatlo? Karbi Anglong arlo edi akeso do dei. Karbi Anglong arlo akeso do. Ta ningkan throksi kep angbong ke aparty atum ta chari chalonpiklo. Ningkan kre pho, ningkan kre pho charipiklo seta Karbi Anglong arlo akeso api kopilo pu abang ke latum chinine lang. Ta APHLC atum ke la ningkan kethom aphi kachesong pen blood test klemlo dak. Blood test he. Keso ahut le itum edi jeta damdam ke dei, kopi akeso ne pu. Damdam ke dei, hospital along. Blood test klemlo, non ke akeso api ke tangthek-etlo itum. Akeso api kopilo non nangthanpo. Amo neli Chiri arong alam nangthan apot ning dolang ke dei. Chiri arong apot. Chiri arong ke meso theksi isi ta mo neli si ke haidari pu he. Nangthanpo non neli. Non pen ningkan throksi kep aphrang alam. 1951. Ningkan pharo kre sirkep ra phokep ra isi aningkan. Halaso aningkan ahut Karbi Anglong arlo monit aphai lakhalo. Dei, monit aphai lakhalo. Kalakha pu ke, chinine pute kahisap aphanlo dei ho, counting kahisap pu aphanlo, kalakha. Oh, kali neli abang isi kamatha do. Neli kethan alam hedi, nanglitum aning arlo nanglu deng nangji pu abang. Kali pute neli chepadun nangkok. Lasi, klardak, klardak nangji, mo hem dam amat, koson nangji ho pu kali deng nangji. Klarpon dak nangkok jo. Oh, phirpon klong nangkok, mo hem dam klong dak. Lasi 1951, non pen ningkan throksi kep aphrang monit aphai lakhalo. La lakha aphai pen pangrum-etlo, amatsi kelong-et kopilo. Dak ke Karbi atum abang 88 percent. Tribal atum abang le 96 percent pusi pulo. Areng kelok alam pen che, Karbi alam pen chethan damlo pulo tangte, Karbi atum detsi phan throk nerkep ra nerkep. Pulo pulo tangte tribal atum abang ke phan throk sirkep ra throk. Pulo tangte ako joithu ke pen nangthan suli pulo ta. Bang pharo isi angbong pen Karbi pen Inglong aso atum pangrumpet ke bang throk sirkep ra throk do. 96. Wahedi. Pulo tangte kalo bang pharo isi angbong pen ke keche kebe pharo atum ke bang phli det. Dei, non pen ningkan throksi kep aphrang ke pilo, bang pharo isi angbong pen keche kebe atum ke bang phli det. Anpar ke suri hini ra kre isi aningkan. Suri hini ra kre isi aningkan 2011 aningkan abang census vanglilo, armu phai lakha thulilo. Halaso ahut kelong abang kopilo. Bang pharo isi angbong pen keche kebe atum loksi ko-anlo, bang phokep sose. Pilo te, pilo, achitin. Cherai jalo bo. Dei, non pen ningkan throksi kep aphrang ke pharo isi angbong pen bang phli det keche atum, pharo atum. Ta non abang pilo, bang pharo isi angbong pen bang phokep sose det. Pulo tangte amo neli kipu a Chiri arong he. Meso thek ra kedi kecheng ke, aphi abang ke pilo, athengpi aphan bamphitlo. Non ke Karbi Anglong arlo, halabangso Chiri arong ke iphan ke nangbamphitlo. Non laso Chiri arong chehek nangji ma chehek nangne? Chehek nangji. Chehek nangji bo. Ma chechak lun po ma. A Chiri arong nangpacherai ta nang ma itum aphan. Chehek nangpo ke dei, ante chehekji putangte koson laso Chiri arong chehekpo ke. Lalo, non APHLC atum along arisim abang ke. Lasi, arisim abang ke non open ili pulo ke dei, ladak kongthanlo ke dei, ram ke panang kopor le ko dei, Chiri arong chehek nangpo ke dei, lasi non Chiri arong chehek nangji ke, angdeng ili nangthanpo ke. Dak, angdeng, dak hini alongsi toklo ho. Ketong ahut dam bili angkok ave pudak. Nah, ni. Oh. Oh, okay la. Angdengpi dak hini along toklo. Dak si pulo ho. The district or the regional council may, after its first constitution, make rules with regard to the matter specified in subparagraph 6 below. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, alanglitum amethang ajakong chepharangsi, keche kebe atum, kona aso atum Karbi Anglong arlo ke vote nangpajokdun longledet nangkok pu dak ajakong chepharang oi dak tok-anglo. Daksi tok-anglo. Amat latum abang klemkledet. Tok-anglo kedi. Tok-anglo amat halatum abang klemkledet. Lasi non ke kachepakeng neng ke ingdeng isi lo. Itum anapak ke charso-etlo, repiklo. Non abang ke halaso achiri arong kehek nangji abang ke non ke la APHLC atum aphansi pahai nangkokpo. APHLC atum le kehailo pulotangte laso arisim, laso anapak otsi, laso achiri arong abang ke chehekjokpo. Lahelo alam abang ke. Anke donmari atum la kamathatha. Keche kebe atum aphan dak a-vote ingthan laplo pulotangte kopilo ali kedo poke atum. La ta abang ta than si nangkok, penang atum ke kamatha pali dam puni ta tahai. Neli non thanpo. Voter list along pen keche kebe amen ingthan petlo pulotangte alam ke le damji ke konatlo. Mo het jong neli kethanpon, halale bang 336 kona aso aphan le master a-post pidet pu hedi, thanlo kedi. Latum aphan le dak voter list pen amen ingthan petlo pulotangte, hala keche kebe atum aphan kipi asakuri abang ke lake bar hipo kelong ye komatlo. Nangli pen neli somar atumlo kelongpo. Jo dahelo ali lo. Lasi thangbak bini keche kebe amen ingthan nangji pudun kaningje kali. Ali do. Lapen mo nangkang thulipo. Hemso, Orunodoi, ration card, ola nanglelipo. Hadak Kopili, nelitum Kopili ahomosti along kopilo. Ongdung a-Karbi atum ke, ne hem ta thangjok ta sakuri ave, goreng amasa ave ti. Seta laso ahemso longdunde pu. Pi apot longde ke, athema kekimpi thu abang ke hala PWD pu ho. PWD alongle along ha Bihar pen bang kodok kodok hem chokimchom nangdochom. Ningkan isi ne, ningkan hini ne ta chokche lang. Hem nangchokimchom atum aphansi hadak si hemso kipidam. Latrine ahem kekim pidam. Dak ningkan pharo pharo pen kedo atum aphan abang ke kipi. Dak lo kesung abang ke. Lasi, keche kebe kona aso atum amen ingthan laplo pulotangte, Orunodoi le longnangji tame itum si longpo, hemso le longnangji tame itum si longpo, sang le ronnangji tame itum aphansi cheron chon nangpo. Chetangpo bo apar ke. Chetangpo kedi, athema hala bang aphan kipi nangji apharman an ke lake itum apharman lo. Non nelitum akesung abang ke Council, Karbi Anglong Autonomous Council apuru along sok mon 100 dolo pulotangte mon 50 abang ke lake, kaiket ta lake, bang keche kebe atum aphan thak nangkok. Laso akesung apotsi itum angbong ke chetangte dado. Ajak atum ke lang ninti lo bonde.